सुन रे बटदार, तू जल्दी जल्दी ये सोयाबीन को पोटली ले चल वहाँ के, अपने सांझ तक मशीन में भेड़नी तोर के। हाँ मांगू बा। चल। आराम से लेके जाजे, पटक मत दीजे। हाउ। आ गयो? चले जा। ले तो। जल्दी जल्दी लेके जा, अपने सांझ तक पूरी भेली करनी और मशीन में भेड़नी है। हाँ मांगू बा, ले जा तो रियो मैं। दूसरी पोटली भर दूं जब तक। हैं? जल्दी काट ली तोर की भी, फिर भी लग गया, सारी तोर पड़ी पड़ी। Oh no! मांगू बा नी एक धार पीछे पड़ी जाए, काम करो, काम करो, सुबह कर रियो कि पाँव में फांसा और घुस गए। आ, जाओ। अरे बटदार, जल्दी जल्दी आ जा। वो देख ले, महेश दा खेत में मशीन आ गई है, जल्दी आ। हाउ मांगू बा। जैसे उनकी तोर हिड़ जाएगी, अपनी तोर हिड़ा लेंगे अपन। हाउ। जल्दी पटक। अभी बहुत देर में ना आएगी मशीन। भेली कर दे, हिड़वा लेंगे लगे। भेली करके के पाल पल्ला पल्ली मंगा लेते घर से। हिड़वा कर सांझे घर ले चलेंगे तोर के। भाई जल्दी खाली कर दो। तू मांगू बा चिल्ला रियो, एक धार नहीं आऊं। बगल में मशीन और आ गई है। आज तो नी खाल में राबड़ी रांधी भाई तो। अरे बटदार, थोड़ी जल्दी जल्दी ले जा पोटली के, नहीं तो मशीन चल जाएगी, तोर काय से हेड़ेंगे अपन। उठ चल। अरे यार मांगू बा, तुम क्यों चिल्ला रहे मैं ऊपरे, मैं सुबह काम कर रियो, अगर तुम अब चिल्लाओगा नी तो मैं घर चल जाऊंगा। अरे नी नी बटदार, तू घरे क्यों जाएगो, अपने सांझ तोर हेड़नी, ले चल, उठा ले जा, आजा। आराम से जा, तू तो टेंशन मत ले। यो बटदार भी है नी, अपने आप के कने कईं समझे, वो तो अभी तोर निकला नहीं, जैसे रोज कईं नहीं करियो। एक बार तोर निकल जाए, फिर बताऊं एक में। हम दबन दो भी तो फिर। आयो कि जाओ। हाँ यार, सुबह काम करियो, तो एक बार चिल्लाए मैं ऊपरे मांगू बा। ओ। अरे बटदार, कईं पटेल भात कमर पे हाथ रख के उब्यो। चल वहाँ पोटली लेके आ। हाउ मांगू बा। चल। चल जल्दी जल्दी भर ले पल्ली उनके। हाउ मांगू बा। आज तो नी खा लियो हमारे। आज तो भाई नी खाल में राबड़ी रांधी ने मांगू बा ने। बांध ले ओके, मुंडो कईं देखे। अरे यार पण में सी उलंग का जाए। आज तो हमारा हाथ सारा बिंधा गया। रस्सी वस्सी बांधी ना, बाट बांध। तो फिर कमर पे हाथ रख के खड़ो हो, निकले नी वहाँ के पटेल भात को। मांगू बा, तू का म्हार तू दुख री पोटलिया। हाल से पोट नी दुखी, तू खा खा के पाड़ो होगो। चल निकल ले। दिन रात खाने करने के तो बस सारे। ये सच में अच्छो है। अब तो कर बटदार, तू अगल बगल की जो सोयाबीन पड़ी है, बीन के बैठा दे, मैं जब तक मशीन वाला से बात करके आऊं। हाउ मांगू बा। लो, आप थोड़ी बात करके मारे। या मशीन कईं घंटा में चलती है? यार, म्हारे नी मालूम, कईं घंटा में मार सवारी भरा कईं होय। और भी तो बड़े चलती है। क्यों भाई साहब, या मशीन कईं रुपए घंटा में चल री है? 1200 रुपए घंटा चल रही है। वो हमारे तोर निकालनी यार। हाँ, निकाल देंगे भाई साहब, वैसे तो ज्यादातर ठेका लेते हैं, लेकिन वैसे ज्यादा घास वास होती है तो 1200 रुपए घंटे निकाल। तो तम चल के देख लो अपनी सोयाबीन अच्छी है। ठीक है, ठीक है, निकाल। अच्छा, ठीक है, ठीक है। तो तम मत कर दियो, सोयाबीन निकल जाए नी, फिर अपनो ढेर और देखने आ जाओ। ठीक है भैया। मैं जाऊं जरा। ठीक है। आओ। सुन बटदार, अपन कल सोयाबीन निकाल के लाए नी, वो गीली है और गीली सोयाबीन में नी ज्यादा वजन रहे और अपने नी ज्यादा पैसे मिले। तू एक काम कर, या सोयाबीन भर और ले चल डाक मंडी में, मैं दूध दुआरे करके आऊं। हाँ मांगू बा। जा। ले छोरा, तू कईं कर रियो? मैं मंडी जा रियो हूँ, बटदार सोयाबीन को ट्रैक्टर ले गो, तू अपना ढोर माल के देख लीजे घरे। हाउ दाई जी। दाई जी, पाइप भी लानो मंडी से, नमको है। हाँ, तो मैं तोर बेच के न पाइप भी ले आवां। हाँ, ठीक है। जाऊं मैं, हैं, देख लीजे ढोर के। हाँ, हाँ। क्यों रे बटदार, तूने ट्रैक्टर तो इतना पीछे लगायो, मोए तो असो लगे दफोर बाद नंबर आयो अपनो। मांगू बा, भीड़ बहुत लपक के। अच्छा। अच्छा, अच्छा। Oh no! क्यों रे बटदार, ये सारी ट्राली सोयाबीन गीली काय से हो गई? अरे मांगू बा, तमने तो की थी कि गीली सोयाबीन में वजन ज्यादा रहे है। अरे वा तो मैंने की थी, पर ये इतनी गीली काय से हुई है, तो बता तू म्हारे। अरे मांगू बा, तमने की थी नी कि गीली सोयाबीन में वजन ज्यादा रहे, तो मैंने ट्राली भर ली सोयाबीन से और ऊपर से मोटर चला दी मैं। अरे थारा बटदार की तो रे, तूने तो म्हारी पूरी 6 महीना की मेहनत पे पानी फेर दो रे। अरे म्हारो कहने को मतलब यो थो, अपन गीली सोयाबीन बेच देगा नी, तो अपने अच्छो वजन मिल जाएगो। और तू पूरी मोटर चला लायो। थारी तो रे बटदार की तो, ए। अरे मांगू बा, मोटर चला लायो। भाई, सोयाबीन को नुकसान कर दो, रुक जा, कां भागते जा रियो?